آیبو، ستھ چھم مےٚ چٲنی، وتھ مےٚ ژلنٕچ ہاوتم، وتھ مےٚ ژلنٕچ ہاوتم۔ صاحبو، کوت کالا روز گامے شہر کُن سکھراوتم، شہر کُن سکھراوتم۔ ہو، ہو، بے تھوٚکُس پریل پٔرۍ پٔرۍ۔ ہیو، چاے داما گوٚژھ۔ سُہ پٮ۪ٹھا ووت مےٚ دی پران۔ رَٹہٕ بُڈٕ حکیٖما، ژےٚ کَمو باٹوٗن وٲلِس گٔلیہِ؟ وَلہٕ بہٕ ہَے لَتھ۔ اوہ، اولادِ نافلکا چھِ۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ حکیٖما، وَرُس تام۔ بَتَن چھم۔ ہے، کیٛاہ سا چھی گوٚمُت؟ ہے، یَتھ ہسا چھُ دود۔ گۄڈٕ چھُنہٕ تہذیٖبٕے۔ گامُک چھُ آسان ییٚتی۔ یَتھ چھُ دود۔ چھُنہٕ تہذیٖب حکیٖم صٲبَس سۭتۍ کِتھ پٲٹھۍ کَرو کَتھ؟ یَتھ چھُ لَگان جِناب۔ یہِ چھُنہٕ لَگان، یہِ چھِ محبتٕچ دَگ۔ ہے، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ محبتٕچ دَگ، مےٚ حظ چھُ یَتھ دود۔ ژٕ ہے ڈِسکو کَران کَران آکھ اورٕ۔ سَختی حظ چھَم سَختی۔ اوہو۔ پَتہٕ چھا یِتھ پٲٹھۍ یِوان حکیٖم صٲبَس نِش؟ ہے، ژٕ حظ چھُکھ حظ دَزان زیادٕ، کیٛاہ حظ دٔلیٖل؟ 60 وَر ژھٕنہِ اَتھَن مٲلِتھ۔ اوہ۔ اچھا، کیٛاہ دٔلیٖل چھے ژےٚ؟ مےٚ حظ ٲسۍ اَتھ یِمَے رینٛج ہی یِوان۔ ژٕ آکھ یِہوٚے رسلِنٛگ گِنٛدان گِنٛدان اورٕ؟ اے، سختی حظ چھم، اَتھ حظ چھِ یِمَے رینٛج ہی یِوان۔ سیوٚد وَنی نا وَنُن۔ تی حظ، تی، مےٚ حظ وَنے سیوٚدُے تہٕ۔ مےٚ دوٚپ، شوٹھَن ما چھِ آز کوٚرمُت کینٛہہ، تَمہِ آیہِ آکھ ژٕ۔ نہ حظ، مےٚ حظ چھِ اَتھ یِمَے رینٛج آیہِ یِوان پیش۔ وۄنۍ کَرَے ژےٚ بہٕ ٹٮ۪سٹ اَکھ، اگر ژٕ اَتھ پاس درٛاکھ، ژٕ گژھکھ پانَے ٹھیٖک۔ ٹٮ۪سٹ حظ؟ آ۔ کَر حظ تیٚلہِ۔ یہِ چھُ اَکھ چیٖز، ژےٚ چھُ وٕچھُن یہِ کَپٲرۍ چھُ نَژان۔ اچھا، اچھا۔ حکیٖم صٲب، تۄہہِ ما حظ مٲدان ہن کھیوٚمُت؟ کیٛاہ دٔلیٖل؟ تُہۍ حظ چھِو بولان زٕہٕرۍ۔ یہِ چھُ نہ، یہِ چھُ یَتھ گژھان۔ تَوَے ووٚن مےٚ، دھیان تھاو ژٕ یَتھ کُن۔ تھاو اَتھ نظر۔ نہ، یہِ ژٕ پَگاہ وَ۔ حکیٖم صٲب۔ کیٛاہ؟ ژٕ نیر حظ گۄڈٕ نٮ۪بر۔ کیٛاہ دٔلیٖل؟ ہے، ژےٚ حظ چھِ ڈول أنٛدرٕ وایان یٔڈ منٛز کُس تام۔ ہے، یہِ ہسا چھِ یَتھ گژھان۔ نمبر 1 پرٛابلِم، لایٹہِ ہٕنٛز کٔمی۔ اَسہِ حظ چھِ اِنورٹر بٔتۍ گرِ۔ ہے، بہٕ ہسا چھُس چانہِ لایٹہِ ہٕنٛز کَتھ کران۔ اَسہِ حظ چھِ واریاہ لایٹ۔ لایٹ اَسہِ چھےٚ۔ وۄنۍ چھِ ژےٚ دوٚیِم سوال۔ اَتھ درٛاکھ ژٕ، ژےٚ چھے لایٹہِ کٔمی۔ ہے، مےٚ حظ چھےٚ لایٹ اَصٕل۔ نہ، ژےٚ چھے کٔمی، اوٚتام کوٚرُے مےٚ نا ٹیسٹ۔ ہے، مےٚ حظ چھِ وَنان سٲری، ژےٚ چھِ مٔکٕر أچھ۔ مٔکٕر أچھ؟ ژٕ کیٛاہ حظ وَنان؟ مےٚ حظ چھےٚ لایٹ ٹھیٖک۔ گٔے ترٛیٚیِم پرٛابلِم۔ ہے، کۄس سا بلاے گٔے مےٚ؟ ہے، روز پَتھ کُن، ہا۔ ژٕ نہ حظ چھُکھ نہٕ علاجی کران۔ ہے، یہِ کیٛاہ چھُس کران؟ چٲنۍ کٲم ما چھُس کران؟ یُس کال چھُ لگان۔ یوٗتاہ ٹایم نہ حظ چھُنہٕ لگان۔ أتھۍ وَنان حکیٖمی۔ یہِ چھَنہٕ ٹیبہٕ دِنۍ، ٹیبہٕ دِنہِ دٔسِل کٲم کَرٕنۍ۔ یہِ کیٛاہ، ژےٚ حظ چھُے لیوٚکھمُت چاے تارَس 2 کِلوٗ، گورَس 5 کِلوٗ۔ ہے، حکیٖم صٲب، اَسہِ نہ حظ چھَنہٕ گاو وٲلۍ وٕنۍ۔ یِم چھِ کاندرَس لیکھان نُسخہٕ، کاندرَس۔ تَلہٕ سا یوکُن کَڑ یہِ زنٛگ، کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ ہے، ژےٚ چھُے نہ پَے، یہِ شُشُر یہِ رَنٕے تھٲوِتھ، مےٚ پَے حکیٖم صٲب کَتھ چھِ وَنان۔ اگر مَسلَس علاج کَرُن، بہٕ چھُس کَران تَلہٕ پٔتِس۔ بہٕ نہ حظ کَرٕ وۄنۍ۔ وۄنۍ حظ کَر سیوٚد بیٚہہ حکیٖم صٲبَس نِش۔ بیٚہہ۔ یہِ چھا حکیٖم کِنہٕ قصاب؟ یہِ چھا حکیٖم کِنہٕ قصاب؟ ہے، مےٚ عٲرق پھٹوٕ۔ ہے، یہِ چھُ جان۔ مےٚ ژھٕنۍ۔ أچھ کَڑ ہا ما؟ نہ حظ، نہ حظ۔ پَتہٕ وَنیمَے زَنٛگ کَڑ نٮ۪بَر، زَن ٲسٕے پہاڑَس پٮ۪ٹھ کھالٕنۍ۔ اَدٕ یہِ زَنٛگ کَڑ وۄنۍ یوکُن، کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ اوہو، یَتھ والیو کَتہِ تام بوٚڑ پَہَن۔ زَن چھُس بہٕ موشہِ پھوٚٹ پھِران اورٕ یورٕ۔ کَم گوٚو چھا یہِ؟ اوہو۔ آ، یہِ کیٛاہ لوٚب مےٚ؟ ہے، حکیٖم صٲب، عذاب حظ چھُ۔ یہِ چھِ اکھ دانہٕ درٛامُت ییٚتنَس۔ اوہو۔ تھاو زَنٛگ پَتھَر، موشہِ کَڑِ۔ اوہو۔ ہاو کَن یوکُن، ہا۔ لوٚت حظ حکیٖم صٲب۔ ہے، مےٚ دود چھُ یَتھ۔ آ۔ یَتھ سۭتۍ کیٛاہ واٹھ حظ؟ دَدرَس حظ تہٕ بَتَس کیٛاہ واٹھ آسان؟ اَہَن حظ، وازَن ہُنٛد۔ ہا؟ وازَن۔ سُے واٹھ چھُ آسان اَتھ تہِ۔ اچھا، اَتھ چھِ سۄ یہِ سِپنَر وَنان تَتھ۔ اچھا، سۄ چھِ، وٕچھ حظ، آسان۔ وٕچھ حظ تیٚلہِ۔ بہٕ چھُس گوٚمُت تَوَے۔ ہسا یہِ کَم تہِ آو۔ ذرا پَتھ کُن پھیر، گام کینٛہہ۔ ہے حکیٖم صٲب، یہِ اے، حکیٖم صٲب، یہِ کیٛاہ چھُ کران؟ اَتھ ہا وَنان حِکمت۔ کتھ منٛز حظ؟ آ، أتھۍ وَنان چٲرِ پتھرِ منٛز۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ بہٕ چھُس پرٛون حکیٖم، بہٕ چھُس ماننہٕ یِوان یَتھ چٲرِ پتھرِ منٛز۔ ماننہٕ حظ؟ آ۔ اہن حظ، چون انہارٕے حظ چھُ وَنان۔ آ۔ بہٕ چھُس گُرٮ۪ن اوسُم مصالہٕ وصالہٕ دِوان۔ لگان چھا یَتھ؟ اے، صحیح حظ۔ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ چھِ ٹاپھ کٔرمٕژ برٛونٛہہ؟ اوہ، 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 اوہ۔ خراب چھا کہِ لگان؟ اے، مےٚ حظ چھِ کران۔ بہٕ روٚٹُس کٔمہِ گامچہِ بلایہِ۔ اوہ، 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 اوہ۔ وۄتھ سا، وۄتھ۔ یُتھ پیشنٛٹے چھُم نہٕ آز تام وُچھمُت زانٛہہ۔ پوٚز چھُکھ حظ وَنان؟ اوہ، اورٕ اکھ آو مےٚ۔ اوہ، بہٕ بَلیاس؟ بَلیاکھ۔ وُچھ حظ۔ ہے، مےٚ گٔے نَرِ اَتھ نوٚو۔ وۄنۍ دیُت مےٚ اوٚڑُے گٲنٛٹہٕ ژےٚ سۭتۍ۔ ہے، روز سا کُن پَہہ، کیٛاہ سا چھُ کران؟ ہے، ہیٖرو بَنیا؟ ہے، ہیٖرو بَنیا؟ غلطی حظ گٔے۔ اے، حکیٖم صٲب، ژٕ وَن تہٕ حظ مےٚ یَتھ گَڈیلَس منٛز کیٛاہ؟ کَتھ منٛز؟ گَڈیلَس منٛز حظ۔ آ، ژےٚ پووُتھ مےٚ یاد۔ یہِ اوس اَکھ پیشَنٹ آمُت ٲدۍ 10 بَجہِ بٲگۍ، گامکُے۔ گامکُے حظ؟ آ، ژےٚ پووُتھ مےٚ کٔہۍ تام یاد۔ یہِ وَن تہٕ مِشیٖنا وِشیٖنا چھُو گامَس منٛز کانٛہہ؟ اَہَن حظ۔ زُو وَندَے، یہِ کیٛاہ بہٕ أنِتھ تیٚلہِ پیٖسِتھ اورَے؟ وۄنۍ گوٚو اَسہِ حظ چھِ ہۄ مِشیٖن۔ کۄس مِشیٖن؟ تَتھ حظ چھِ دانٛد نَژان أنٛدۍ أنٛدۍ۔ دانٛد؟ اَہَن حظ۔ یُس ہسا أنٛدۍ أنٛدۍ نژان چھُ۔ اہن حظ۔ تَتھ وَنان تِلوٲنۍ وان۔ موٚٹ ہکھا۔ تِلوٲنۍ وان وَنان تَتھ۔ تِلوٲنۍ وان؟ آ۔ مَرژٕوانٛگَن مِشیٖن گٔے بدل۔ بدل حظ؟ آ۔ مےٚ حظ دوٚپ سۄے ما چھےٚ۔ نہ، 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 نہ۔ سُہ حظ چھُ مےٚ دوسٕے، سُہ حظ دی پیٖسِتھ۔ ہے، سُہ کیٛاہ دی پیٖسِتھ؟ تِمَے لَتہٕ موٚٹ چھِ کران۔ اچھا، اچھا۔ ہے، بہٕ چھُس دَپان، روٚٹُس کٔمہِ شوٹھَن حظ، ہُہ، ہُہ، ہُہ۔ یَتھ کیٛاہ حظ دٔہٕنۍ ہِش؟ ہے، اتھ چھے پٲٹۍ کیٚمیو بنٲومٕژ، یہِ چھے سۄے مُشُک اتھ۔ یَتھ حظ چھُکھ ژٕ نِوان۔ ہے، کر سا۔ آ، بہٕ کیٛاہ زانہٕ یہِ کیٛاہ گوٚو؟ تۄہہِ چھُو تِم مٮ۪ٹَل آسان تورٕ دِتھ۔ اتھ ونان کارا کُلی۔ مےٚ حظ چھےٚ پَے۔ یہِ چھا پٲٹۍ کیٚمیو بنٲومٕژ پانہٕ؟ مےٚ حظ گوٚنڈ سُہ اوترٕ گیسَس تہِ سُہ مٮ۪ٹَل۔ ہے، سُہ مٮ۪ٹَل ہسا گٔیا بیزار۔ کیٛاہ چھُ کران؟ تیٚلہِ کُس حظ؟ وۄنۍ کر سا ژٕ کٲم، ہے، یہِ بُہٕرۍ کڑ نٮ۪بر کُن۔ اورٕ آسن پیشنٛٹ پکان۔ بہٕ کڑٕ، بہٕ کڑٕ۔ ژےٚ کوٚرتھس بہٕ واریاہ خۄش وۄنۍ۔ آ، ژٕ چھُکھ أتھۍ لایق۔ وۄتھ تیٚلہِ، کڑ تیٚلہِ یہِ نٮ۪بر۔ یِم آسن نا پکان اورٕ پیشنٛٹ۔ آ، بِلکُل۔ وۄتھ تیٚلہِ۔ بہٕ حظ پَکناوَے یہِ وۄنۍ۔ اچھا، نیٖرِو وۄنۍ۔ اتھ ما چھُو تُلُن؟ نہ حظ، یہِ حظ چھُ لوٚتُے۔ اتھ رسا وۄنۍ۔ مےٚ چھِ تیٖژ گوٚو، یہِ کیٛاہ اوس یہِ حکیٖم ترٛنٛگُر وَنان؟ ہو، یَتھ منٛز چھُ پھَکہٕ بَلایا بٔرِتھ۔ اَصلی چھِ یِم گامٕکۍ آسان پٲزارَن کِتھۍ۔ ہو، ہو، شیطور حکیٖم صٲب سٕنٛدٮ۪ن اَتھَن گٲلِتھ۔ ہو، ہو، ہو۔ شوٹھَس ییٚتہِ پیشنٛٹ اَکھ حِساب، تیٚلہِ کوٚر کار۔ گۄڈٕ نیرو بَچہِ۔ حکیٖم صٲب، کیٛاہ حظ گٔے؟ ہے، ژےٚ ہسا مورتَس سۭتۍ پٮ۪ٹھَے آز۔ ہے، ژےٚ حظ کھوٚتُے یہِ کھنٛگُر ہیوٗ ڈٮ۪کَس۔ پَتہٕ نہٕ، پٲزار والَے نَکھٕ۔ اوہو، یہِ تھوٚد، وۄتھ حظ تھوٚد۔ ہے، ژےٚ سا کوٚرُتھ وارَے مےٚ۔ یَتھ چھا سُہ پٮ۪ٹھ کَم گوٚمُت؟ ہے، بہٕ حظ درٛاوُے ژےٚ نابُد پھوٚلوسَس۔